आः थन सुभाय् न्वचु तयादीत वरिष्ठ अधिवक्ता एवं थुगु ज्याझ्वःया ग्वसाः हनेबहःम्ह मय्जु अमिता लक्ष्मी सैंजु श्रेष्ठजुयात थन डायसय् ब्वनाच्वना। थन थौं बिज्यानादीपिं दक्वसित जिगु एकदम दुनुगलंनिसें मांपिन्त जिगु भाग्या। थौं मूपाहां जुयाः झाःम्ह न्यायमूर्ति, देशम्ह तःधंम्ह स्वच्छ इमानदारीया अछिंके नां जाःम्ह न्यायमूर्ति कल्याण श्रेष्ठजुं जिगु थ्व प्रस्तावयात खास रजित भक्त दाइ, वरिष्ठ अधिवक्ता रजित भक्त दाइया सहयोगं चाहिँ नि थ्व प्रस्तावयात वय्‌कलं ज्यू धकाः धयागु जुन स्वीकार यानादिल, उकिया लागि नं एकदमै रजित भक्त दाइयात नं तःधंगु जिगु दुनुगलंनिसें चाहिँ नि आदर सम्मान दु, नमन याना र थ्व ज्वःयात जितः वचन न्ववाः नं खँ ल्हात भतिचा थाकु थाकु जुयाच्वंच्वं दु, मछासे च्वं। थ्व जुन हाइकुया बाःया किचः, बाःया हाइकु किचः यो पिकायेत व्यवस्थापन समिति यलया मंकाः खलःगु हाइकु ख्यःया रूपय् जुन स्वम्ह चाहिँ नि दाजुपिं किजापिं जिथाय् वःबलय् जितः सिक्क छगू शक इन्सिडेन्ट जुल। छाय्‌धाःसा जिगु बाःया नं स्वम्ह काय्, छेँय् च्वंपिं स्वम्ह काय् दु, पिने नं वःबलय् स्वम्ह काय्, हानं छम्ह तुयु। जिमि निनिपिसं स्यू, जिमि बाःयात मचाबलय् तुयु तुइचा नं धाइ थें च्वं। जिमि निनिपिं साक्षी दु। अले अय्‌जूगुलिं द छगू इन्सिडेन्ट अन नं जुल, ओहो, थ्व अद्भुत अछि खः धकाः धइगु हिसाबं थ्व बाःया दक्व कृतित दक्व चाहिँ नि जिं चाहिँ नि छथाय् मुंकाः तयु, बाःनं द लःल्हाना तः थें यानाः बियाते तौ, थ्व थ्व धकाः धयाते तौ। जूगुलिं जिके व चाहिँ नि जिं संरक्षण यानातये ताःलात। जितः थ्व बाःया सम्पदा चाहिँ नि जिगु लागि एकदमै तःधंगु छगू जन्म ब्यूबलय् जितः जिं बाःयात गुलि ऋण चाहिँ नि पुले धकाः फइबलय् जिगु जिं ऋण बाःयात छुं पुले फइ मखु, मां बाःनं जितः जन्म ब्यूगु, जिं ऋण गुबलें नं चुक्ता याये फइ मखु। तर थ्व हाइकु नं द लःल्हाना ब्यूबलय् थुकिं चाहिँ नि जितः एकदम आत्मसन्तुष्ट जुल। जिगु जीवनय् जितः सफल जि मां, जि बाःयाम्ह जि मचा जुइ फत धकाः धइगु छकूचा चासः द ताल। जि मां बाः आः जि झीगु न्ह्यःने मरु। मां बाःयात, मांपिसं झीत एकदमै ब्वलंक लंक चिचिपापा यानाः ब्वलंकाः सक्षम याये धुंकल। यायां हे वन। उइन्त जिमिसं इमिगु खुसिया लागि छु याये फत ले धकाः धाये स्वयेबलय् छुं हे ब्यू थें मच्वं। बी जक बिया वन वय्‌कःपिसं। बी जक बिया वन। जिपिं थन खास जिगु थःगु हिसाब याःगु खःसा जिगु थ्व कानुन क्षेत्रय् वनेत बाःनं हे ल्हाः ज्वनाः यंगु खः। वय्‌कःया पासा नेपालयाम्ह दकले तःधंम्ह, दकले पहिलाम्ह महिला न्यायाधीश चाहिँ नि माननीय शारदा श्रेष्ठज्यूनं अय् छिमि म्ह्याय्‌यात थ्व ब्वंकि धकाः धाःसा नं जि मेथाय् भर्ना जुइ धुंकूम्हसित हे अन साला यंकाः द थ्व कानुन क्षेत्रय् दुछ्वल। बाःया जु, जितः जिगु पासा नं खः जिगु बाःया ला, जि चाहिँ नि बाःयाम्ह। जितः प्रेरणा बी, जितः मचाबलय् किताब बाहेक छुं हे बी मखु। जितः छु जिमित, जिपिं न्याम्ह मस्त दु, न्याम्हसित नं जिमित किताब, सफू बी, कमिक बी, अयो खेलौनाया रूपय् का थ्व ब्वं धाइ, व ब्वं धाइ, छुं स्यने माःसा जिमि बाःनं तुरुन्त चाहिँ नि न्ह्यः वइ, न्ह्यः वयाः चाहिँ नि का थ्व याये का धकाः क्यनाच्वनी। यायां जि डिग्री पलिटिकल साइन्स एमए ब्वनाबलय् तक नं जिमि बाःनं चाहिँ नि लेख लेख छुं च्वये माःसा ठ्याक्क छकूचा स्वयाः धयाबी। छं च्वयु ताःहाकः, बाःया हाइकु चिकिचा हाकः, जि च्वयु ताःहाकः। एकदमै विपरीत दिशा थें ताःहाकः। छंगु जिं एडिट हे याये मफु। छंगु एडिट यात कि जितः अछिं हे जुइ धकाः धयादी। एडिट गुबलें यानादी मखु, छं गय् यानाः च्वल, अथे यानाः च्व धाइ। तर जि ग्याग्यां च्वये, ग्याग्यां जिं चाहिँ नि कानुनी क्षेत्रया, राजनीतिक क्षेत्रया जिं गुबलें गुबलें चाहिँ व च्वयाच्वनागु दु। अयो पत्रिका चाहिँ नि जिं पिकानाच्वनागु दु। जिं छाय् पिकाये धाःसा जरुरत देशया, बाःनं जितः छगू राष्ट्रियताया तःधंगु शिक्षा बियाथकूगु दु। राष्ट्रियता धइगु छ प्याहां वने दइ मखु का। जिपिं न्याम्ह मस्तय्त तुं बाःनं गुबलें नं पित छ्वये कुतः मयाः। मफुम्ह मखु व। वं अछिं छ्वये फु। वं खर्च यानाः नं छ्वये फुम्ह खः। तर छाय् छाय् वं, वय्‌कलं चाहिँ नि जिमित गुबलें नं प्याहां वनेगु सल्लाह मब्यू। वय्‌कलं सुयां चाकरी नं याना जुइम्ह मखु, वय्‌कलं सुयां अछिं छिपिं थःयु बलं, थःयु अछिं खँ, थःके दु गुणं छिपिं ल्यावने माः, प्यावने, न्ह्यःने वने माः धाइ। प्यंगः ध्यबा कमय् याःसा स्वंगः ध्यबा छं बी माः कतःपिन्त, छंगु छगः जक अधिकार दु धकाः अय् किसिमं बाःनं संस्कार बियाच्वनी। अय् व हे संस्कारय् जिपिं चाहिँ नि थौं थन दक्वसिनं, जिपिं दक्वसिके छौ छौ बायु, जिमिसं छम्हसिनं दक्व बायु छुं हे काये मफु थें च्वन। जिं स्वयेबलय् जिं चाहिँ नि बायु जिं छुं काःसा, खँ न्यने माःसा, बाःयाके न्यनाच्वने, साहित्यिक ला जिं मसः, हाइकु ला ध्यबा ला जिं पटक हे मसः। बायु कविता न्यनाच्वनेगु, बाःया ब्वनाच्वने स्वइच्वनेगु, बायु किताबत रक्षा यानाच्वनेगु ज्या चाहिँ नि जिं यानागु खः। बाःनं च्वःगु छकूचा किताब वांछ्वःसां नं ठ्याक्क कयाः चाहिँ नि जिं चाहिँ नि तयातयागु चाहिँ नि ज्यू, उलि चाहिँ नि जिं यानागु खः। र थौं व सौभाग्य दः चाहिँ नि पाय् जुल। किजापिसं नं खः छ तता धकाः, छाय्धाःसा बानं नं दः तः धकाः म्ह्याय् जूलिं ला छाय्, जितः माया नं अप्वः वः, जितः बानं नं यक्व खँ चिर्गःपिनि भचा भचा कम जुइ धाइ थें तुं, जितः बानं न्ह्यः न्ह्यः हे याःसां नं दः तता केहेँ थें तुं नं दः सल्लाह यानाच्वनादी, तता केहेँ थें तुं पासा थें तुं नं दः धयाच्वनादी, छम्ह विद्यार्थीत थें तुं नं स्यनाच्वनादी, ब्वः बिका यानाः जिं गुबलें नं न्यने म्वाः, दः साधारण रूपय् शिक्षा ब्यू थें कनाच्वनादी। आः हे मचाबलय् लिसें मचाबलय् जूबलय् निनिपिं एकदम 2-4 वर्ष दुबलय्, बा 10 वर्ष दुबलय् बाया मां मन्त, मां मदय्साथं लछि मरुबलय् बौ मन्त, बौ मदया लछि मरुबलय् कका मन्त। व स्वम्ह मरुबलय् बा लाया ला तक किर्यापुत्र च्वनेमाल। व किर्यापुत्र च्वना जू अछिंने उबलय् द्यना सना हाला फया जू हिसाबं व मृत्यु नजिक वन। थन राजा शाक्य काका झावदी दमर व वय्कःया एकदमै मिले जुम्ह पासा वय्कलं श्रद्धाञ्जली ब्यूबलय् जिपिं मस्त चाहिँ नि दक्व न्याम्हं तुं झसंक वन। ओहो, बा ला मृत्यु कवि जुयाच्वन। जिमिसं मस्यू, छाय्धाःसा जिमिसं खालि ब्वनाच्वन मखु कि, व तया जक तइपिं जुल जिपिं। र मृत्यु कवि नं न्ह्यःने बानं वइत मृत्यु कवियो छौ चाहिँ नि बायु अछिंखे श्रद्धाञ्जली ब्यू खना। व छाय् मृत्यु कवि धाल लेसा धकाः अले पल्टेना स्वइबलय् ला बायु अधिकांश चाहिँ नि मृत्यु विषय च्वइते। बा मृत्यु खना चाहिँ नि मग्या, मृत्यु खना ग्या मज्यू झी धकाः क्यना तइतौ दु। मृत्यु गय् ज्या यामा, झी गय् याना मृत्यु यामा, झीउ मृत्यु दक्के बांलाउ मृत्यु छु? ध्यान वना बिउले कि, लखे पशु पंक्षीत नकिउले कि, झीत उइउले कि, झीत थुनिउले कि, अयो दक्व कनाच्वनी। गुबलें गुबलें जितः झसंक वनी, बानं छु धाः, छुं मेउ अछिं ला मजुइ ला धइथें दः, व नं ग्याना वइ। छाय् धाः बानं थ्व धइथें नं जुइ। तर वय्कःयो ज्ञान, आध्यात्मिक ज्ञान वय्कलं थुलि कि किताब थुलि कि महाभारत थुलि कि कण्ठ वल, पुराण थुलि कि कण्ठ वल, ओशोयो किताब थ्यूसां थुलि कि कण्ठ वइ। गयो ज्ञान व जिमिसं चाहिँ नि अछिया मफु। थ्व खँइत जिम्मानं एकदमै सरल रूपय् कयाः बाय्त पासा यानाच्वं धकाः जिमिसं जिं चाहिँ नि व पाः पिना। छाय्धाःसा बायु जुन श्रद्धा बा उके वनाच्वं लँखे चाहिँ नि पासा मयाउ जूसा बा मानं याना कःघाना, छेँ कःघाना मब्यू जूसा बाय्त वनेत ला थाकुइ, घर गृहस्थी ला दु नि। न्याम्ह न्याम्ह मस्त लहिमा, न्याम्ह न्याम्ह मस्त बल तंकेमा, थौं थ्व थासय् थ्यंकेमा, वय्कःपिनि कठोर तपस्या ला दु। तर थौं बाया लागि जिमिसं चाहिँ नि याये फु छुं हे मखु। थ्व ध्येउ ला छौ वय्कःपिनि च्वंपिसं धया वःबलय् जिमित भचा मछाः मछाः थें नं जुयाच्वंच्वं दु। भचा गयो मछाः थें, हेत जिमिसं याये माउ चिज छाय् मयात धाये थें। तर बाया छौ छु मतिना दु धाःसा, बायु पाले नं जिं यक्व बाय्त बा आम उलिमछिं च्वइछिं, न्हिछिं उके व्यस्त, तर छुं पिकाः नु धकाः धाःसा हालमते सुंक च्वं, हालमते सुंक च्वं जक धाइच्वंच्वनी। तर छाय् धकाः ध्येउ हिसाबं जूसा, छौ खय् चाहिँ नि बा थ्व मोह बाय्के चाहिँ नि मोह ध्येउ जिं याये मखु। जि थ्व थः मनूत नं मनू धकाः क्यने माउ, जिउ मूल्यांकन याकाः छाय् अछियान च्वंच्वनेगु। जि मोह ध्येउ छुं मरु, जि वन कि छौ अछिंखे वनेगु, जि ल्याहां वये माक जि वने मखु धकाः ध्येउ बुद्धयो अछिंपाखे चाहिँ नि वय्कलं अयो सैद्धान्तिक कनाच्वनादी। जि चाहिँ नि थ्व मज्यू, थ्व दु, मदु धकाः कीर्ति छाय् क्यने माउ, जितः छाय् अछिया माउ। जि चाहिँ थ्व संसारय् अछिं जूसा जि छु धकाः ध्येउ कनाच्वनी। वय्कःयो व भाषा, साहित्य जिमिसं बांक थुमथु याना मखु बा यायेमाः धकाः धया, तर मयासें च्वंले बायु इच्छा मरुलिं जक थ्व दुने च्वनाच्वंगु खः। तर आः थौं थ्व परिवेशय् जितः छु थुल धाःसा, आः चाहिँ नि थ्व पिकाः माउ धकाः ध्येउ थ्व हाइकु स्यां न्ह्यः चाहिँ नि वय्कः झी मोहन दुवाल अङ्कल झाल, सुमन भाइ, वय्कःपिं वया चाहिँ नि मखु, थ्व गगन भाइ वया चाहिँ नि थ्व लिका माल धायेवं जिं उबलय् बाय्त, बायु हाइकु हे हाइकु नं दु, बायु नेपाली नं हाइकु दु, बायु अंग्रेजीयो नं दु, बायु अंग्रेजीयो चाहिँ नि एकदम कम जक खः, बायु चाहिँ नि गीताञ्जलियो दु, बायु हरेक किसिमयो मेमेउ कविता, चस्काहरूका घाउ व ला समसामयिक थ्व राजनीतिक ला थ्व नाक छर्लङ्ग क्यनातःगु दु। न्हाचः धयादिल, मोहन अङ्कलं छु धयादिल धाःसा, थन यो पुलांगु यो ट्रान्जिट अछिंखे च्वनाच्वंगु थ्व बायो अवस्था धकाः धाः। व जक मखु, बानं ला भविष्य छु जुइ धकाः ध्येउ व चस्काहरूका घाउ खे चाहिँ एकदम प्रष्ट, व चाहिँ नेपाली जुलिं जिं बांक थुइके फत, हाइकु जुलिं जिं मथु। तर हाइकु खे नं थु। छाय् धकाः धाःसा एकदमै ब्वना ब्वना च्वनाच्वनीबलय् थ्व हाइकु छु धकाः धाइबलय्, ओहो, बायो वेदना गयो, बानं व वेदना ध्येउ थयो जक लागि जक वेदना मखु, देशयो लागि नं यानाच्वंच्वं दु बानं। व थयो जक लागि मखु, वं चाहिँ नि समाजय् मनूतय्त ब्वंकेगु लागि नं वं चाहिँ नि क्यनाच्वंच्वं दु। पशु पंक्षीत संरक्षण याना दु, खास त उयो पन्ति। व बू पन्ति, व बू पन्तियो थासय्‌यात वं दक्के न्हापां व हाइकु खे च्वये दु वय्‌कलं चाहिँ नि मिले जुग बासुकिं घेरय् तम पौंतुइत बासुकिं घेरय् ना रोशीयो वर्णन चाहिँ नि उके वना जिं थ्व हिसाबं वना चाहिँ नि विकासशील जुया ऊर्जनशील जुइमा नि धकाः क्यनाच्वं थें च्वन। ए धाथें तुं व पनौतिन राजनीतिक क्षेत्र खे स्वयेगु खःसा व पनौतिन व राजनीतिक क्षेत्र चाहिँ नि एकदमै करा जुइ अन च्वंपिनि सशक्त अछिं दु नि आवाज दु धकाः ध्येउ नं कनाच्वं कना जिं। प्रकृतियो खँ खे कने खःसा व कलकल वनाच्वंगु रोशीयो अछिं खँ ऊर्जा बियाच्वंगु खँ कन। विकासयो खँ कने खःसा वहे रोशीनं विद्युतयो उत्पादन जुयाच्वंगु खँ कन। छें थें च्वन द। जिं विभिन्न किसिमयो तर्क खँ व स्वइबलय् ओहो थ्व ला अथे अछिं खः, दक्वस्यो भावना झीसं हाइकुयो लागि छौ या जक भावना मखु चाहिँ नि। उकें थःथःयो किसिमयो थुइकेगु छु क्षमता दु व अनुसार जक थुइ थें जितः च्वन। तर सरल रूपं, स्पष्ट रूपं व धयाच्वनी धकाः जक जिम्बा हाइजिन खः, व गय्‌म्ह धाःसा सरल, स्पष्ट र स्वच्छ। व मखु खेखे असत्य खेखे तं हे चाहिँ छ्वइ, ब्वः बिया छ्वइ। ब्वः मनःपिं पासापिं दइ मखु वय्‌कःपिनि। पासापिनि न्ह्यःने न्ह्याबलें नं इमि थःवं वइत ब्वः बियाच्वनी। वय्‌कःया पासापिं राजा शाक्य अङ्कल जुल, वय्‌कःया पासापिं इन्द्र माली जुल, मथुरा सायमि जुल, वय्‌कःया पासा चाहिँ नि हानं छिन्चु बुद्ध सायमि जुल। नजिकपिं न्ह्याबलें नापा नापा लानाच्वनीपिं। नवीन चित्रकार जुल, वय्‌कःपिं चाहिँ नि भचा क्वय् स्टुडेन्ट थें तुं खः। न्ह्याबलें बायाथाय् वयाः नापलानाः बाया नाप दुःख सुख यानाः बानं कविता च्वयाः वांछ्वय् च्वनाच्वनी। बायो कविता च्वः वांछ्वय् च्वनाच्वं। आः थौं जिं चाहिँ नि कलेक्सन यानाः यायेत फु शक्ति ब्यू हे जिके छौ चाहिँ नि जिम्बा धाथें खः ला सा, थुलि खः ला सा धयाबलय् थौं उपस्थिति तकं जुयाच्वं। खास त पन्ति नं वयादीपिं जिमि ककापिं धाये बहःपिं ककापिं जुल, थःथिति जुल, जिमि निनिपिं, थन च्वनादीपिं दक्व चाहिँ नि मान्यजन, थन चाहिँ नि झाःगु दु ज्यू कविता दिदी, दिदी सर्वोच्च अदालतमा पूर्व न्यायाधीश मीरा खड्का ज्यू झाःगु दु, थन चाहिँ नि सभासद रामनारायण बिडारी तक नं झाःगु दु। छाय्‌धाःसा वय्‌कलं छम्ह सशक्त चाहिँ नि वक्ता खः। वय्‌कलं देशयो लागि नं वय्‌कलं न्ह्यःने चाहिँ नि एकदम थःयो खँ बलं चाहिँ नि न्ह्यःने वनेत चाहिँ नि अछिं बियाच्वनीम्ह चाहिँ नि छम्ह पथ प्रदर्शकया रूपय् जिं चाहिँ नि वय्‌कःयात मानय् याना। जि निनिपिं दु, पासापिं नं यक्व दु। एक त उखुन्हु मेट्रो 96 4 यो मेट्रोयो अछिं खे नं ज्यू छौ इन्टरभ्यू कयादीम्ह पति झीसि चाहिँ नि रिता सिंह ज्यू झायादीगु दु। जि पासापिं खास जि सिनियर दाजुपिं जुल, जि भिनाजुपिं, जि श्रीमान, स्वयं जि श्रीमान नरेन्द्र राज श्रेष्ठ ज्यू नं द चाहिँ नि थौं थुलि यायेत छुं हे अछिं मयासें, रोकटोक मयासें जितः चाहिँ नि एकदमै बढावा बियाः चाहिँ नि द जुन प्रेरणा बियादिल, वय्‌कःयात जि दुनुगलंनिसें चाहिँ नि न्ह्याबलें नं शत शत प्रणाम यायेमाः र यानाच्वने ज्यू कर्तव्य खः। जिं वय्‌कःयात यक्व यक्व धन्यवाद बियाच्वना। ज्यू थन मेव बायो मेव एकदम सामाजिक सेवायो अछिं खे चाहिँ नि जीवन बियाः चाहिँ नि लिमन लाल पिया अङ्कल झाःगु दु। वय्‌कःयो प्रतिनिधि, द ब्रह्मकुमारीयो प्रतिनिधि, ओम शान्ति ब्रह्मकुमारीयो प्रतिनिधियो रूपय् जिं स्वीकार याना। एकदम नमन दु अङ्कल। छाय्‌धाःसा बानं थ्व ब्रह्मकुमारीयात नेपालय् इस्टाब्लिस यायेत जुन सहयोग याःगु दु खः, वय्‌कःयो सहयोगयो चाहिँ नि अछिं खे चाहिँ नि उपहारय् चाहिँ नि झाःगु दु। जिं चाहिँ नि अबु भावना तयाः जिं चाहिँ नि मतिना यानाच्वनाच्वना। उकिं पासापिं जुल, जि किजापिं, केहेँपिं, दक्व, जि ततापिं दु, भिनाजुपिं दु, जि पासापिं दु, दक्व दु थन। द एकदम लय्‌ताल। एक त शिवचन्द्र अङ्कल, बा मरुसांनिसें च्यान्हु झिन्हुया छकः फोन यानाः छु दु नानी धकाः जितः हालचाल न्यनाच्वनीम्ह शिवचन्द्र अङ्कल दु जुल। वय्‌कःयात जिं एकदम ज्यू बायो व प्रतिरूपय् बानं छ्वयाहःगु ला थें च्वं। एक त राजा शाक्य अङ्कल ला ज्यू लागि अबु हे खः, अबुयो रूपय् वय्‌कलं थौं मफुसां चाहिँ नि जि वये धकाः झायादिल। द जिं वय्‌कःयात नं शत शत प्रणाम याये, दक्वसित प्रणाम याना। जिं थौं जुन थ्व सभायो लागि कल्याण श्रीमान सम्माननीय ज्यूनं जितः गुलि सरल रूपय् अथे चाहिँ नि जितः थःयो नेवाःयो अछिंके वय्‌कः झायाः जि बायो स्तर गन थ्यन धकाः जिं थुइके माल। छम्ह देशय् न्यायमूर्ति जुयाच्वंम्ह मनुखं जि बायो किताबय् पिकाः थ्यंबलय् जि एकदमै दुनंनिसें ज्यू मिखां ख्वबि वः। थौं जितः एकदमै श्रद्धा थुलि ताल कि ओहो, जिम्बा धाइम्ह ला धात्थें छम्ह न्याययो अछिं खे नं वं लँपु क्यनातःगु जुया मखा, थौं न्यायमूर्तिं नं छुं हे मस्वसें का धकाः छौ कलं जि वये धकाः धयाः चाहिँ नि बिज्यानादीगु खँय् जितः अति नं श्रद्धा। जिप्रति याः व चाहिँ नि जिम्बाप्रति, ज्यू बायो फ्यामिली, परिवारप्रति जिमि निनिपिं सुद्धा तुतिं चुइ माय्‌क माय्‌क चाहिँ नि झाल, छि झायाः धकाः चाहिँ नि थ्व बायो धकाः झाःगु दु। वय्‌कलं नं छितः चाहिँ नि छिकपिन्त दक्वसित एकदम शत शत प्रणाम याना। अङ्कलपिन्त र सुरेश दाइ, जुन जिं दाइ हे धायेमाः वय्‌कःयात, वय्‌कलं जुन थ्व व्यवस्था यानाः चाहिँ नि यानादिल, जितः एकदमै खुसी जुल। जिं चाहिँ नि याये मफु चिज वय्‌कलं द बढावा ब्यू। थौं ज्यू अबु हे ल्यूने, अबुं नं जितः ल्यूने च्वनाः जि गुलि ख्वालय् च्वनी खः, व हे जितः प्रतीक जुल। वय्‌कःयात जि अबु धकाः धइगु हिसाबं जिं चाहिँ नि सोचे याना, छाय्‌धाःसा वय्‌कलं जितः हुँ धकाः न्ह्यःने छ्वःगु दु। बानं जितः हरेक छेँय् छेँय् थासय् हुँ धकाः न्ह्यःने छ्वयाच्वंम्ह जूगुलिं जि चाहिँ नि थुलि वने फत धकाः धयागु दु। जि किजापिं स्वम्ह र जगत सुन्दर सैंजु, माइलाम्ह रबिन सुन्दर सैंजु, कान्छाम्ह प्रगुण सुन्दर सैंजु। वमिसं नं छु धाल धाःसा छ तता खः, छंगु अछिं खँ याःसां जि वये खः, न्ह्यागु याःसां वये खः धइगु हिसाबं जितः वय्‌कःपिन्सं जुन बढावा बियाः जितः काय् म्ह्याय्‌सां नं काय्‌यो रूपय् नं इमिसं नं तता हे खः धकाः रूपय् सम्मान ब्यूगु खँय् नं इमित यक्व यक्व धन्यवाद दु। जि मां बाः, मां नं त्वःताः वंकाः जि बाः सिक्क हे चाहिँ नि झंगः मदुम्ह, झंगः निम्ह, निम्ह झंगःके छम्ह झंगः मन्त कि भुलुं च्वनी धाइथें जि बाः अय् रूपय् च्वंबलय् जि भौपिन्सं चाहिँ नि बाःयात जुन स्वम्ह भौपिन्सं चाहिँ नि खास गरेर माइलिम्ह भौनं चाहिँ नि बांलाक अछिं यात। वया काय् छय् थन दुम्हसिनं चाहिँ नि नं वं नं बांलाक वइत बाःयात अछिं यानाच्वंच्वन। बाःया छय्‌पिं 10म्ह दु, 10म्हखय् जि काय् निम्ह, जि काय् निम्ह छम्ह बेलायत व छम्ह भियतनामय् जुल। माइलाम्ह काय्, जेठाम्हसिया चाहिँ नि निम्ह थन म्ह्याय् वइ, म्ह्याय्‌या चाहिँ नि मचा निम्ह ट्विन्स बियाच्वंगुलिं व वये मखन। र छम्ह काय् थन जूगु ला, हामिसं थःगु अभिव्यक्ति नजिक पासा, छाय्धाःसा बाःया पासा थ्व बुढेसकालय् झीसं व संस्कार थिकेमाः। झी थौंकन्हय् छु जुयाच्वन धाःसा मचा मां बौ ब्याहा यात, मचा दत कि मां बौयात वांछ्वयाः मचा जक ज्वनाः थः वन। वइत झीसं थःपिन्सं मयाःसा मचा तयाबीमाः। व मचा खेलौना जुइ। उमित उकिया मानसिकता खँ, उमित रेस्पेक्ट जुयाच्वनी, वया पासा जुयाच्वनी। व खँ जिं सिल, जिमिसं स्यू। छाय्धाःसा व उबलय् बाःयात व मस्तय् दक्व भौपिन्सं, काय्‌पिन्सं, जिमिसं बाःयात पासा यायेमाः। अले बाःनं छकः निकः धाइ, जि सिक्क सास्ती जुल, दमं ल्वय्गं जि मुसे तये मफुत, जि सी मफुत। तर थ्व मस्तय्सं जि पासा जूगुलिं थ्व मस्तय्सं यानाः जि सी मफुत धकाः मस्तय्त पासा धयाच्वंच्वनी। अले माइलाम्ह काय्‌या म्ह्याय् छम्ह, काय् छम्हखय् छम्ह काय् चाहिँ नि आः अछिनय् वनाच्वंगु दु, चाइनाय् वनाच्वंगु दु। अले केहेँया चाहिँ नि केहेँ मन्त, केहेँ मरु, बेथाखँया बाः मरु, याकनं मरु खः। छाय्धाःसा थःगु न्ह्यःने मस्त वनीबलय् गुलि पीडा फनेमाः। व चाहिँ नि जिमिसं फनेमाल। अछिं यायेमाल, स्वीकार यायेमाल। अले छम्ह काय् अछिं, केहेँया चाहिँ नि निम्ह मचा छम्ह क्यानाडा दु, व नं छम्ह चाइना वनाच्वंगु दु। अले कान्छाम्ह काय्‌या म्ह्याय् मचा व थन वइच्वंगु दु, मचा चिकिचाधिकः नकतिम्ह छम्ह, तःधिकःम्ह म्ह्याय् चाहिँ नि अन टेक्सासय् साइन्टिस्ट जुयाच्वंगु दु। वय्कलं व यक्व अछिं यानाच्वंगु दु। व छम्ह साइन्टिस्ट जुयाः म्ह्याय् वये धाःगु दु। चिधिकःम्ह किजा नं साइन्टिस्ट जूगुलिं बौम्हसिनं वइत साइन्टिस्ट याके छ्वल। मेपिनि डाक्टर, इन्जिनियर याइ। व वइ चाहिँ नि साइन्टिस्ट याके छ्वल। थ्व अद्भुत हिसाबं थःथः प्रतिभा दक्वसिके दु। उकिं चाहिँ नि जिमि तःधिकःम्ह किजा च्वमि, म्ये च्वइम्ह जुल। जिमि माइलाम्ह किजा खेलकुद, बाह्य खेलकुद इन्ट्रेस्ट दुम्ह, व सामाजिक सेवा नं याइम्ह पति, व चाहिँ नि कराटे नं सःम्ह, समाज सेवा नं यानाच्वनीम्ह, लियो लायन्स क्लबयाम्ह सशक्त चाहिँ नि लायन जुइ धुंकूम्ह माइलाम्ह जुल। कान्छाम्ह चाहिँ नि साइन्टिस्ट, छगू यो विद्याखय् चाहिँ नि, व चाहिँ नि ऊर्जायागु अछिंखय् वनाच्वंगु जुल। जि स्वयं थ्व जुल, जिमिके चाहिँ नि गृहिणी। जि दुःख सी मखु, जि भाःतया कमाइ नयाच्वने धकाः धाइम्ह खः ला, जिपिं नं भाःतया कमाइ नयाच्वनेगु खः। थः सी मखु, थःगु छाय्धाःसा थ्व जिगु प्रतिभाया रूपय् जक थः न्ह्यःने वनेगु खः। नयेगु ला भाःतया कमाइ खः। ब्याहा याये धुंकाः मिस्तय् नयेगु ला भाःतया कमाइ खः। उकिं चाहिँ नि आः जि थौं दक्व छिकपिं चाहिँ नि उपस्थित जुयाः चाहिँ नि जितः गुलि जिगु थ्व प्रोग्राम यानागु धयागु जिगु मखु, थ्व प्रोग्राम यानागु धयागु सम्पूर्ण सय्‌जु परिवारयागु खः। काकापिं दक्व झाःगु दु, पनौतिं लिसें चाहिँ नि झाःगु दु, गुम्हं फु गुम्हं मफु। वय्कःपिन्त दक्वसित जिगु प्रणाम नमन दु। र किजापिनि पाखें नं थौं चाहिँ नि एकदमै मलाःगु हिसाबं सम्मानय् जिगु अछिं जूगुलिं किजापिन्त न्ववाके नापं फइ मखु धकाः धयागु सुरेश दाइया नत्र इच्छा याःगु खः कि किजापिसं नं सुरेश दाइ नं चाहिँ नि भचा न्ववाये टाइम दइ मखु धाःगुलिं व याये मफुत। उकिं चाहिँ नि छिकपिन्त द्वंबिद्वं चाहिँ नि जिं चाहिँ नि क्षमा फ्वने। छुं जूसा मेगु किताब वयेत्यंगु दु। व वयेबलय् चाहिँ नि खास आः उबलय् चाहिँ नि झीसं अझ बांलाक याये फइ धकाः धयागु अछिं यानाः सुभाय् यानाच्वना। जिं कुतः यानाच्वना, तयार यानाच्वना। बाःयागु मेगु किताबयागु हस्तलिपिखय् वइ। गीताञ्जलि छाय् पिहां मवल धाःसा गीताञ्जलिया निपा बाःयागु हस्तलिपि जूगुलिं व च्वःम्ह टाइगर नाथ साहित्यकारज्यूया नं लिपि, हस्तलिपि जिमिसं मालाच्वनागु। व गगनजीं नं यानाच्वंच्वंगु दु। उकिं चाहिँ व निगू निपा पाना तये ला धकाः धयागु हिसाबं स्वयाच्वनागु दु। निम्हस्यागु तुं हस्तलिपि। मेपिनिगु यक्वस्यागु गीताञ्जलि जिं स्वया, जिं 8म्ह 10म्हस्यागु गीताञ्जलि ब्वना स्वया। तर गद्य रूपय् वनाच्वन। तर बाःयागु आखःयागु, ग्वःयागु काउन्टिङ लाइन ग्वः आखः गुलि ग्वः, गुलिके माः धयागु पद्य रूपय् वनाच्वंगु व भिन्न किसिमयागु जि उबलय् झीसं चाहिँ नि खनी। जिं चाहिँ नि व याकनं लिकाः कुतः याये, जिमिसं परिवार मिले जुयाः जिं याकनं लिकाः छिकपिनिगु आशीर्वाद नं हे जिं चाहिँ नि यो लिकाः थौं नं जिं छिकपिनिगु आशीर्वादं जिं थौं याये खन। आः मेगु नं जितः आशीर्वाद मानि धकाः धयागु जिं अछिं यानाः दक्वसित जिगु चाहिँ नि कोटि कोटि प्रणाम यानाः जिं चाहिँ नि थौं थ्व सभा अन्त जू याना। आः थ्व धुंकाः झी नेवाः जू धकाः धयागुलिं समय् बजि यो नेवाः जू थें कासा थें तुं भपियेत लागि छिकपिन्त चाहिँ नि इनाप यानाच्वना। द्वनं नये थाय् चाहिँ नि भपिया झासँ धकाः धयागु जिगु तःधंगु अछिं इनाप दु। धन्यवाद। ज्वजलपा।